اینو بھائی، ہننگ ٹی بھلونک آ، بھلونک ماشاءاللہ بھاز بہترین پکنک پوائنٹ اسے خضدار نا۔ اچھا، دا مالو پیر عمر اسکہ، پیر عمر نا خشک مس، چونکہ دیر ءِ ہراکہ داڑے فلڈ ایریگیشن زبر مریک۔ تو مچی تے تو فلڈ ایریگیشن نا وجہ غان ہراکہ ننا مچی تو بزغر آک ئسر، کسان آک ئسر، دیر ءِ غیر ضروری استعمال کریر۔ اور ہرا گڑا کہ فضول خرچی مس، اللہ تعالیٰ نعمت ءِ بندغ آ پلک۔ اینو اوڑے دیر افک، پوڑینک اسے کہ مخلوق سکک پیر عمر آ۔ تو داسہ پکنک اسے، شغل اسے، تینا چھٹی سے مخلوق دانگ بریک، سیلیبریٹ کیک تہ۔ تو بایدے دا نعمت اسے بھلو، دانا قدر و قیمت ءِ کین، اور زمیندار آتان بھی دا خواست ءِ کہ دیر ءِ ہراڑے ضرورت ءِ بالکل تینا فصل کہ استعمال کیر، لیکن غیر ضروری ہراتو مس تو ولدا گڑا دانا نقصان مریک، اور دیر نا نعم البدل اف۔ ہراڑے کہ دیر مس متو، ہراڑے دیر مس اوڑے آبادی، خوشحالی، مال مالداری، خرونی، جانور آتیکہ انسان آتیکہ خوراک نا ذریعہ او دا دیر، تو دیر بھاز بھلو نعمت اسے۔ اور والا حدیث پاک بھی ارے کہ نی دریا نا کنارہ غٹ اس، دیر ءِ غلط استعمال کپا، ہموڑے بھی دیر ءِ ضائع کپا۔ حالانکہ دریا نے خبر ءِ کہ اوڑے وہیک، مخلوق انسان نا ذہن ہندادے کہ دیر بھاز ءِ داڑے، لیکن اوڑے ہم منع کننگانے دیر نا غلط استعمال ءِ۔ باقی دیر ءِ صحیح استعمال کین، ہراکہ ننا ضرورت ءِ بالکل۔ تو اینو ہننگ بھلونک آ، نن تو ظفر بھائی ارے، ظفر بھاز بھلو شکاری سے مچھی نا، اور شکار نا بھی طریقہ اس مریک۔ حد آن زیادہ شکار اگر مس تو او گڑا بھی نعمت انسان آ کائک۔ انسان نا ضرورت ءِ کائے، شغل اس ٹھیک ءِ، پکنک اس مرے، چنکو شکار اس مرے، بس ٹھیک ءِ، اوڑے حد اسکا جائز ءِ۔ باقی ہناک خوراک آن زیادہ تینا ہلک، اوفتے ضائع کہ یا کہ ارے دوائی استعمال کر، پاؤڈر ماؤڈر، اوفتا نسل کشی مرے، دا ناجائز ءِ۔ ہاں، جال اٹ ہلے بندغ اور کچ اٹ ہلے تینا شغل ءِ کہ، دا جائز ءِ۔ ظفر انت حال ءِ؟ خیر ءِ سر، جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک، بیدار۔ ہرا جاگہ نا بندغ اسے اس؟ سر جی، مولہ۔ اچھا، مولہ چٹوک، مولہ علاقہ، مولہ دا کہ ارے بھاز ہمو تاریخی جاگہ سے مولہ۔ جی ہاں۔ یار، مولہ در اس بھی خوبصورت ارے، لیکن ہم دیر تہ بھی بھاز ماشاءاللہ زبردست ءِ۔ ماشاءاللہ، او جوان ءِ۔ اوڑے مچھی ہم ارے ٹھیک ٹھاک، ہاں؟ ہاں، مچھی بھاز ءِ۔ ہرا ہرا مچھیک او، ہرا قسم نا؟ ارے، پانک ارے، مرو، کرو، صاحب۔ ہاؤ۔ اور چرپو۔ چرپو۔ اچھا، خبر ءِ نے؟ جی ہاں۔ دا انت نام پاریس، کرو نا؟ جی ہاں۔ کرو پاکستان نا قومی انتے مچھی ءِ۔ جی ہاں، قومی سر۔ چک ئنا خبر مرو نے بھئی، ککو ءِ، چکور ءِ۔ جی ہاں۔ قومی جانور نا خبر مشاہد مرو نے، انتے مارخور ءِ۔ جی ہاں۔ پین بھی گڑا بھاز خبر مرو نے۔ قومی پھل ئنا خبر مرو نے، چنبیلی، لیکن مچھی نا چاوہ اینو خبر تمانے۔ ہاں، واقعی سر۔ دا اینو ماشیر پیش انگلش اٹ پارہ۔ جی ہاں۔ ماشیر پارہ تہ، پاکستان نا قومی مچھی ءِ اور انتہائی طاقتور ءِ اور 90 اور 100 کلو دانا وزن مننگ کیک۔ جی ہاں سر۔ اور انتہائی طاقت ءِ اور بھاز خوبصورت ءُ مچھی سے۔ نی خیر علاقہ نا بندغ اس، تینٹ پہہ مروس کہ خوبصورت ٹی کل آن ہرا مچھی کل آن زیادہ خوبصورت ءِ، پار۔ کل آن صاحب۔ صاحب ءِ، ہاں؟ جی ہاں۔ اچھا، بھلن نا ہرا مچھی زیادہ مریک؟ کرو۔ کرو ہندادے نا؟ ہاں، بھلو۔ 90 کلو مریک دا۔ ہاں، بھلو مریک۔ اچھا۔ مزہ دار ہرا مچھی مریک زیادہ؟ مچھی کل مزہ ءِ، لیکن کرو نا مزہ زور ءِ۔ کرو نا زور ءِ، ہاں؟ جی ہاں۔ اچھا، ہرا مچھی مطلب زو گروتھ تہ، بھلن ہرا دیر ٹی زو مریک؟ او کرو مریک۔ کرو مریک۔ جی ہاں، بھلن ہرا مریک۔ بنگوڑ مچھی یا نا کرو مچھی کنے کہو چنکو؟ ہاں، مچھی بھی چنکا مچھی کنیرہ۔ اچھا، توار ئس ہم بھی دا خلک پائے؟ توار سر دے چا۔ توار تے بنتنس؟ بنتنٹ۔ اچھا، ایلو اس پاریس مچھی اس چرپو۔ چرپو، جی ہاں۔ مچھی یار۔ او بھاز مزیدار ءُ مچھی سے، پت کم بریک تا۔ چرپی ءِ، چرپی ءِ، چرپی ءِ۔ جی ہاں۔ کنے لگک دا ٹراؤٹ نا قسم اسے، اور ٹراؤٹ کہ ارے یخ علاقہ ٹی، برفی علاقہ ٹی مریک۔ جی ہاں، ہرا ٹائم آ اودے سیخ ٹی بسیسون، ہنو سیک چٹیرہ تین تو، پیش تنگرہ ای انت۔ دا ٹراؤٹ نا قسم اسے، لیکن دا ننا علاقہ ٹی مریک۔ بھلو مفک بھاز نا دا؟ او بھلو مفک مؤسسہ حساب اٹی۔ اچھا، اسہ مچی سے ڈنگر پارہ، او بھی ارے؟ او ارے، اودے پت ارے۔ ہندا ڈنگر تو نن پتے پانہ براہوئی اٹ نا؟ جی ہاں۔ اچھا، ایسو ایلو اسہ مچی سے کمانڈو پارہ تہ؟ کمانڈو ارے، ہاں، جی ہاں سر۔ فوجی وردی نا بارے بالکل او شکل کری ءِ، جی ہاں۔ او بھی حلال ءِ، ہاں؟ او حلال ءِ، کنیرہ تے سر۔ اچھا، صاحب اخس او اٹ کلو نس مننگ کیک صاحب؟ صاحب مریک، 3 کلو نس مریک، بھاز بھلو مفک، 3 کلو مریک، ہاں۔ زیادہ تر مولہ نا دریا ٹی ہرا مچھی ءِ؟ ارے مچھی کل سر۔ ہاں۔ صاحب ارے، کرو ارے۔ کل مچھیک اریر۔ تو مچھی ہلنگ نا بھئی مولہ نا بندغ داخس تار ٹی تیز ءِ نا؟ جی ہاں سر۔ ای کس ہچو جاگہ سے ننا بلوچستان ٹی دنو تارو خنتنٹ۔ جی ہاں۔ وجہ انت ءِ یار؟ انت دیہات آ والاک اسہ دیر تیٹی مسنو، تار کرینو چارہ۔ ہاؤ۔ شار والا جوان پہہ مفک۔ اچھا، ولدا نم بھلا کنباتے ٹی ٹوبی ہم خلنگ کیرے؟ جی ہاؤ، تار بریک ننے، بس کانہ پہن ٹی تا۔ منٹ اسکا کہ دیر ٹی مننگ کیسہ؟ مرے او 4، 5 منٹ اس۔ ہاؤ نا؟ جی ہاؤ۔ اچھا، مچھی ہلنگ نا اٹ طریقہ او؟ اریر بھاز، اسٹ چانک ارے، ہاؤ۔ گڑاس ہندن دوائی استعمال کیرہ۔ نہ، دوائی غلط ءِ، دوائی او یار۔ دوائی غلط ءِ، لیکن ننا اصل جال اٹ شکار مریک۔ جال ٹھیک ءِ، ایلو۔ بس ہندا ایلو گڑا ہندا دیر تے بند کیرہ، توررہ، خل تخرہ۔ دیرے بند کریرہ، ولدا مچھی ریفرہ، مچھی کائک، کسر ئے بند کریرہ، کسر ئے تلیرہ۔ اودے سنگر پارہ۔ سنگر۔ جی ہاں۔ اوکا علاوہ اسہ پین مچھی روہی پارہ تہ، روہی ہرا نما انت ءِ؟ روہی ارا خل تخسہ، اسٹ دا سائیڈ آن، اسٹ او مچھی بریک پیک ٹی تہ، بس دانگان دو تے، اسہ دوئے دانگان اسٹ اینگان تیسہ، مچھی ئے ہلیسہ پکڑیسہ۔ اچھا ظفر، ای نے خناٹ اسہ ارا جاگہ مچھی ہلنگ ءِ، دہنکہ ونگو ٹی خناٹ نے؟ جی ہاں سر۔ دا مونا چکرا بھلونک خناٹ نے۔ جی ہاں۔ ای خنانٹ جال ءِ ارا مسہ بندغ گررہ پدا مچھی ہلنگ کپسہ، نی یکہ جال ئے خساسہ ہلکسہ۔ جی ہو، ننا طریقہ ہمودے۔ نا، دا طریقہ ای ہچو جاگہ سے خنتنٹ، دا ٹیکنیک دیر ہیل کریس طریقہ ءِ؟ جی ہاں، واقعی۔ ہمیکا ہمے علاقہ نا۔ جی ہو۔ ننا علاقہ تیٹی اصل ہمون ہلیرہ مچھی۔ ہندن ہلیرہ؟ جی ہو۔ صحیح۔ اچھا، مچھی داسہ مالو بول ٹی ہنداخس بھاز اسکہ، ہنداخس اسکہ کہ 1995 نا ہرا کہ نما بسکہ ہمو ہار، فلڈ بس، ہار پارہ تہ۔ جی ہو، مالو ہنداخس مچھی بس؟ مچھی بھاز اسک، مخلوق ئنا انت خیری دریکہ، خیری تے دانگان اینگان توریکہ، مچھی تے ہلککہ۔ ہو۔ او ٹائما زیادہ مچھی ئس۔ پدا جال آک تمار، مچھی بھازی ختم مسو۔ تو داسہ ارے، لیکن اے حساب آ افک۔ لیکن دہنے کہ حد آن زیادہ استعمال کریر نا۔ بھاز استعمال، تو جال آک زیادہ ہو۔ تو نسل کشی مس اونا۔ جی ہاں۔ تو ولدا داسہ دا 1922 ٹی فلڈ بس، ولدا مچھی بسونے۔ جی ہاں سر۔ پائے مونا تینا غلطی ئے کپس۔ جی ہاں۔ خوراک ضرور مچھی نا کنیر، جی ہاں کنیر، سر۔ کنیر، کٹپک۔ لیکن ہراتم غلط طریقہ استعمال کریر، گڑا دا نعمت انسان آ کائک۔ جی ہو سر، جھل ئنا مچھی بھاز مزہ دار ءِ۔ اور داسہ بازار نا مچھی اور جھل ئنا اخس ٹیسٹ تا فرق۔ بھاز بے شک۔ اور ظاہر ہے ٹیسٹ ان مطلب دادے کہ طاقتی ہے دا۔ طاقتی ہے بھاز۔ ہراڑے طاقتی مس تو مزہ گڑا مریک تہ نا۔ جی ہاں سر۔ اور ولدا ماشاءاللہ مچھی نا کننگ اسہ صحت افزا و اسہ خوراک اسے۔ جی ہاں سر۔ ہچو سائیڈ افیکٹ اف تہ، شوگر نا مریض کننگ کیک تہ، پیرنگا کننگ کیک تہ، بھلا کننگ کیک تہ، مطلب کل ئکے کہ بہترین ہے۔ جوان ہے، بے شک۔ ٹھیک ہے۔ تو اینو ننے مچھی اس ہلوس ہلوفوئی سر۔ اینو مریک شکار سر، مچھی نا جال مال ہفینون انشاءاللہ۔ ہندا خاطر نن نے ہفین۔ جی ہاں۔ چکر خنان نے ماشاءاللہ مچھی ہرا کہ طریقہ ہلکسہ۔ جی ہاں سر۔ ننے بھاز دوست بسک۔ تو اینو ننے ضرور مچھی اس ہلیس کنفیس۔ جی ہاں سر۔ آخر پوغا بسین تا اینو سی ٹی بس پوغا۔ اینو سی ٹی مریک کڑائی سے انشاءاللہ، اللہ خیر کے۔ تو داسا بھلونک بھی خڑک بننگ ٹی ہے۔ جی ہاں سر۔ دیر تم خڑک ہے۔ اور اوڑے کانا چکر خلینہ، دیرے ہرنہ، مچھی سلیسہ کینہ، مچھی کنینہ۔ جی ہاں سر۔ نن نے ہرنہ کہ امر مچھی ہلیسہ، نن بھی ہیل کینہ نے آ، ٹھیک ہے؟ جی ہاں سر۔ انتے بندغ خننگا ہیل کیک نا۔ جی ہاں، واقعی۔ تو داسا اودے دا اولیکو گھر تہ بریک، نن ارٹمیکو گھر آ چاوہ اینو۔ ہاں، ارٹہ مچ شیفی کانا جنگلات اوڑے ہمے دینا جاگہ، ہاں۔ اوڑے مچھی بھی ارے۔ ٹھیک۔ اینو انشاءاللہ مچھی مرو۔ اینو مچھی سی ٹی بیسوئی، مونا چکرا کنے لگے کن کرے تہ باربیکیو کرے۔ جی ہاں سر۔ چلو، اوپو دا اخس خوبصورت اللہ تعالیٰ جوڑانے دا بھلونک نا علاقہ ءِ، رخت آتے اوپو او ماشاءاللہ، ہر رخت ارے ٹی تہ۔ ہاؤ۔ بھاز بہترین ہے۔ مار اسکول پسی ارے تہ۔ ہائی اسکول بھلونک کہ داڑے تعلیم ماشاءاللہ مننگ ٹی، چناک خواننگ ٹی۔ مالو جوگاتے ٹی رہینگارہ، تعلیم کرے، ترقی کرے، داسا جی ہو سر، داسا تعلیم نا دور ہے۔ ہاں۔ مطلب تعلیم نا دور ہے نا۔ جی ہاں۔ اصل ترقی تعلیم ٹی ہے۔ بے شک۔ تعلیم اصل اگہ بنیادی ترقی خواہسہ، سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پارہ ہرادے۔ ہاں، تعلیم متو ہمگاری انسان کھورے پین۔ کھورے۔ جی ہاں۔ شعر اس بھی خلکس۔ جی ہاں۔ تعلیم آن بغیر انسان کھورے۔ مشاعرے پاوہ گڑاس یا نا مشاعرہ ہرا اسکا۔ تعلیم جوانے اسکول خوانبو، محتاج کس نا پاوہ مفبو۔ تعلیم جوانے اسکول خوانبو، محتاج کس نا پاوہ مفبو۔ تعلیم عزت، تعلیم طاقت، ہر است ٹی او شاغک برکت۔ تعلیم عزت، تعلیم طاقت، ہر است ٹی او شاغک برکت۔ تعلیم جوانے اسکول خوانبو، محتاج کس نا پاوہ مفبو۔ واہ، واہ۔ تعلیم کہ تینا وخت ءِ کشیرے، چوچاتے تینا خواننگ کہ پارے۔ تعلیم کہ تینا ٹیم ءِ کشیرے، خواننگ کہ تینا چوچاتے پارے۔ تعلیم جوانے اسکول خوانبو، محتاج کس نا پاوہ مفبو۔ تعلیم جوانے اسکول خوانبو، واقعی۔ محتاج کس نا پاوہ مفبو۔ یار، واقعی تعلیم بھاز جوانو گڑاسے۔ جی ہو سر۔ اصل دولت تعلیم ءِ۔ دنیا ہرا ملک آتیٹی اس ترقی کرینو۔ جی ہو۔ جاپان کہ ارے بھاز بہترینو معاشی و طاقت اسے، امریکہ کہ ارے ٹیکنالوجی نا میدان ٹی سپر پاور ءِ، ایلو یورپ دنیا ہراڑے نا سر مس، ٹھیک ہے؟ جی ہو سر۔ تو تعلیم نا وجہ غان، اور اسلام بھی تعلیم حاصل کننگ نا پائک۔ بے شک ہاں۔ انت آن ہندوران ہلیس، یعنی پیدائش آن ہلیس قبر اسکا تعلیم حاصل کبو، ننا مذہب ننے پائک۔ جی ہاں۔ تو ننا مذہب آن بارو جوانو گڑا افک، مذہب افک۔ بایدے دادا عمل کین۔ اگہ نن تینا مذہب آ عمل کین نا، ننے ترقی نا کسر تا کس روکنگ کننگ کپک۔ جی ہو سر۔ ٹھیک؟ جی ہاں۔ اور ہندا حدیث بھی ارے کہ علم حاصل کننگ کہ اخس مر مرے نم ہنبو، چین اسکا ہنبو۔ ہاں، بے شک۔ تو گڑا علم نا داخس اہمیت ءِ۔ اور قرآن ٹی بھی اللہ تعالیٰ ہندا فرمائفک کہ اسہ بے علمو بندغ اس اور اسہ علم والو بندغ اس برابر کبھی مننگ کپسہ۔ مفسہ۔ تو بایدے کہ نن تعلیم ئے دوئی کین، تینا چنا تے خوانفین، ماحول پیدا کین کہ تا مچے محنت خواہک، صبر خواہک، لیکن میوہ اسہ تہ بھاز ہلین۔ جی ہاں سر۔